ကျိုꩻသား ကအောဝ်ႏ အမဲဉ်ကချွတ်ဒျာႏ၊ အာနင်ꩻလွေꩻဖေႏ အမဲဉ်တရာꩻ၊ ထမ်အမဲဉ်ကအောဝ်ႏ မြောင်တူတာႏသီးသီး ဦးစွာ အသီးသူ ပနာမ ဆုတောင်ꩻမင်္ဂလာ ပြုပါနောဝ်ꩻသနယ်။ တချီနီနေင်ႏကာလနောဝ်ꩻ ချီကာႏဖြတ်လနောဝ်ꩻ သီးတဲ့ နုဲင်းမုဲင်ꩻမုဲင်ꩻတဲ့ ငေါဝ်းဖေႏအာႏနောဝ်ꩻ ခွေဒေါ့ꩻဗာႏကီကျော်နေ၊ အမဲနောဝ်ꩻတဲ့ သီးကျိုꩻနောဝ်ꩻတဲ့ သီးကျိုꩻသီးမွတ်တဲ့ အခရင်ဒျာႏ အချောဒျာႏ အလွုံးနမ်းဒျာႏ ခွေယူႏမြတ်နီနောဝ်ꩻ ဖေႏအာႏငါ မာꩻထဲင်းထဲင်း ကျိုꩻစာꩻထဲင်းထဲင်း။ သွတ်သမားသီးအဝ်ႏနောဝ်ꩻ မီဒီယာသမားသီးအဝ်ႏနောဝ်ꩻ နီပအိုဝ်ႏခရာႏနောဝ်ꩻ အခြေငါ နောဝ်ꩻမ သီးကမဉ်နန်ကီနွို့ကျတဲ့ ဟော့သူကူႏငါ တော့ အရပ်ခိုင်ကလို့နောဝ်ꩻ သီးနမ်းတော့ သီးနမ်းဖြေဆောင်ဗာႏတဲ့၊ လိုꩻထုသားလဲကနောဝ်ꩻ သီးမဉ်ထီႏ လိုꩻထုမဲ့ဗဉ်နားဗဉ်။ သီးမဉ်ထီႏလိုꩻထု တထီႏတသေပညာႏကလီလိုက်လာတဲ့ သီးမာꩻလဲဉ်းဒျာႏ သီးမီရာဖြော သီးမီရာစာပေ မီရာစာရပ်နောဝ်ꩻ ထီႏတောဝ်းလေဗာႏ လိုꩻထုမဲ့ငါသူလိုက် လိုꩻထုအကျိုꩻတရာꩻပညာႏကအောဝ်ႏ သီးရေမိုနေနောဝ်ꩻမ သီးမာꩻလဲဉ်းနေသီး နင်ꩻကတဲ့ လိုꩻထုသားတဲ့ တကျုံတရာꩻကရိုꩻနောဝ်ꩻ အကျိုꩻအောဝ်ႏလဲဉ်းဒျာႏ အမဲဉ်။ နောဝ်ꩻမ သီးလိုꩻဖြားသားနောဝ်ꩻ ဒျာႏနောဝ်ꩻ နီပအိုဝ်ႏလိုꩻဖြားချာခါ ကဒေါ့ꩻဒါႏငေါဝ်းတဲ့ သီးလိုꩻပသိမ်ခရင်ခရင်ချီချီတဲ့ သီးကွဉ်ခမ်းနောဝ်ꩻ၊ သီးပျဲမွန်း သီးကွဉ်ခမ်း၊ ပသိမ်ခရင်ခရင်ချီချီတဲ့ သီးကွဉ်ခမ်း ပငါပရာ။ မဉ်ႏနုဲင်းဒျာႏ ယဟန်ႏဟန်ႏဖုံႏ ခွေသွဉ်းသီးကထီႏ ထွာပါထွာလွေꩻဒျာႏနောဝ်ꩻ ထွာဒျာႏလိုꩻကျံဖန်တီးမူꩻ ကျောင်ႏနောဝ်ꩻနောဝ်ꩻ ထွာသတင်ꩻဝွေꩻတဲမ်း ထွာဒျာႏလိုꩻကျံဖန်တီးမူꩻ ထွာဒျာႏအကျိုꩻတကျိုꩻ လိုꩻတဖြာꩻသူ မဲလာဒျာႏအကျိုꩻအမျတ်တ လင်ꩻဒျာႏထာꩻ လျံဒျာႏထာꩻ နုဲင်းနောဝ်ꩻ စပေါ့တင်ဒျာႏ နောဝ်ꩻမတဲင်တ မဉ်ႏတဲင်ဒျာႏ နီသွဉ်းသီးခမ်းသားငေါဝ်းယို ကခုမ်စံတင်ꩻခါဒျာႏ မာꩻပွုံမာꩻနုဲင်းနောဝ်ꩻနောဝ်ꩻ ခွေသွဉ်းသီး အထွေထွေထွာလွေꩻနောဝ်ꩻ အမဲဉ်အတိုင်ꩻ နီပအိုဝ်ႏရပ်ရာဒေသကို လွုမ်တကာႏတောဝ်း မဉ်ခမ်းတခမ်းလွုမ်ကထွာလွေꩻဒျာႏ အခိန်ႏနေ ပွုံစံစူဒျာႏနောဝ်ꩻ အထွာအဟောဝ်တဲ့ ဒေါ့ꩻအဟောဝ်၊ အထွာအကုဲင်ကနောဝ်ꩻနောဝ်ꩻတဲ့ ဒေါ့ꩻအကုဲင်။ နီသွဉ်းသီးထီႏဗာႏကျောင်ႏနောဝ်ꩻသနယ်နောဝ်ꩻ နောဝ်ꩻမတဲင် ငေါဝ်းကထန်ႏလွဉ်ဒျာႏ အကျိုꩻတရာꩻ ကအောဝ်ႏလွဉ်ဒျာႏ မီဒီယာကို သတင်ꩻကို ကထန်ႏလွဉ်ဒျာႏ ငေါဝ်းနောဝ်ꩻ လိုꩻကနားသားပွုံစံနောဝ်ꩻနောဝ်ꩻ ဝေဖန်ဒါႏ ယိုနောဝ်ꩻအမဲဉ် ယိုနောဝ်ꩻအမာႏ နုဲင်းနောဝ်ꩻနောဝ်ꩻ မာꩻသီး ကဗိုႏကျောင်ႏမတဲင်တော့ ခွေသွဉ်းသီးကထီႏထွာလွဉ်ဒျာႏ တဲႏဒျာႏခမ်းသားငေါဝ်းယိုနောဝ်ꩻတဲ့ အောဝ်ႏဒျာႏအမဲဉ်တရာꩻဖဲ့တဲ့တော့ တဲမ်းဒင်ႏလွဉ်ဒျာႏ သတင်ꩻလွဉ်လွဉ်။ နောဝ်ꩻမ သတင်ꩻယိုမဉ်ႏတဲႏထောင်ႏနောဝ်ꩻ ပါမဲဉ်တစ်ညာနီနောဝ်ꩻမတဲင် ယင်းတစ်ညာညာနီငေါဝ်းကထန်ႏထောင်ႏနောဝ်ꩻက ငေါဝ်းသွဉ်းထန်ႏနောဝ်ꩻတဲ့ ပါတစ်ညာမူꩻယိုနောဝ်ꩻတဲ့ တကျုံတရာꩻနောဝ်ꩻနောဝ်ꩻ အချေထိုꩻ အယွုမ်းထိုꩻ လိုꩻကနားသားမဉ်ႏအောဝ်ႏဒျာႏသားကနောဝ်ꩻနောဝ်ꩻတဲ့ ယိုနောဝ်ꩻထွာဒျာႏထာꩻတစ်ညာဗဉ်မဲဉ်နေ လိုꩻကျောင်ႏတဲ့ အဝွေꩻထူထိုꩻဒါႏ အဖျံထိုꩻဒါႏနောဝ်ꩻသနယ်။ ဝွေꩻတဲ့တော့ ပါအံႏတိုနီယို ခွေသွဉ်းသီးကထီႏ ထွာလွေꩻဒျာႏ တဲႏဒျာႏခမ်းသားငေါဝ်း ကတဲမ်းတသီးသီးလဲဉ်းဒျာႏ စုသတင်ꩻအကျိုꩻခရာႏပွုံစံယိုနောဝ်ꩻ အောဝ်ႏဒျာႏအမဲဉ်တရာꩻလော တဲမ်းကွေးကွေး ခွေသွဉ်းသီးနာႏထီႏနုဲင်းနောဝ်ꩻ။ ခွေတဲ့တော့ ချိုꩻယွင်ချက်ဖေႏနေကအောဝ်ႏပါမွန်းနောဝ်ꩻ နီသတင်ꩻသားကျွုမ်းသားနောဝ်ꩻနောဝ်ꩻ အလိုႏစပီခါပါနောဝ်ꩻသနယ်။ သတင်ꩻအမဲဉ်တမွေးတောဝ်းတဲ့ နီသွဉ်းသီးမဉ်ႏမာꩻအမဲဉ်၊ သတင်ꩻတမွေးတောဝ်းတဲ့ နီသွဉ်းသီးမဉ်ႏလွေꩻတဲမ်း မဉ်ႏလွေꩻဒေါ့ꩻ ကျောင်ႏနောဝ်ꩻ ထွာထိုꩻယင်းအဓမ္မဝါဒ ထွာထိုꩻငေါဝ်းမုသား။ မဉ်ႏဒျာႏ ငေါဝ်းမုသားယိုနောဝ်ꩻ မဉ်ႏလဲဉ်ဒျာႏနီတဖြာꩻလွုမ်နောဝ်ꩻ ထွာထိုꩻနီတဖြာꩻလွုမ်၊ သတင်ꩻယိုနောဝ်ꩻ လိုꩻတခမ်းလွုမ်တထီလွုမ်နာႏတဲင်တ ငေါဝ်းတမဲဉ်တောဝ်းယိုနောဝ်ꩻ မဉ်ႏနွို့လွေꩻလဲဉ်းသီး လိုꩻအမျိုꩻသီးထာꩻသီးထာꩻယူႏကတူႏကို ကျောင်ႏနောဝ်ꩻ ကတဲမ်းသားယိုနောဝ်ꩻတဲ့ အပြေႏတန်ပရေမရာတန်။ ကျောင်ႏနောဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးခမ်းသားငေါဝ်းနောဝ်ꩻ ခွေသွဉ်းသီးကထွာလွေꩻတဲ့ အလအခမ်းဖူခါနုဲင်းနောဝ်ꩻတဲင်တ တဲမ်းသတင်ꩻဖုံႏနောဝ်ꩻတဲ့ တမတ်တမတ် ကျကျအောဝ်ႏဒျာႏ နုဲင်းနောဝ်ꩻတဲ့ ခွေသွဉ်းသီးအကဲဖြတ် ထွားထီႏဗာႏ နုဲင်းနောဝ်ꩻသနယ်။ ခမ်းသားငေါဝ်းယိုနဝ်ꩻ အုံတနေင်ႏနေင်ႏလဲ့ စီ 12 နေင်ႏယိုနဝ်ꩻ မဲဉ်ဒေါ့ꩻပါ ကျွန်ကျွန်နဝ်ꩻ ချီတဒူ မွေးနေ၊ နဝ်ꩻမာꩻ ငါငါယင်ယိုနဝ်ꩻတဲ့ ခွေကရူယတ်နဝ်ꩻ စဲ့နဝ်ꩻ နီခမ်းသား မွိုးဖါသား မွေးနေ၊ လွေꩻစီသား ဝွေꩻ ကအုံတနေင်ႏနေင်ႏ မွေးနေ၊ တောင်စကားတနဝ်ꩻ ကလအလို ကလဒါႏ ကအဝ်ႏဒါႏ အာဏာကိုဖုံႏနဝ်ꩻ ချာဖုံႏတဲ့ အမာꩻတမင်း တမန်တတဲ့ မွေးနေ။ ဖဲန့ ထာꩻမာꩻ ကထောက်ပြနေင်ႏ မွေးနေ၊ ဖဲန့ ကယီန့နေင်ႏ ထာꩻမာꩻယို ချာဖုံႏနဝ်ꩻ ခမ်းသားငေါဝ်းအနေႏ မီဒီယာတဗာႏအနေႏနဝ်ꩻ မွေးနေ၊ တွမ်ႏ ကျင့်ဝတ်တဗာႏ နုဲင်းနဝ်ꩻချာ တအလူလွေꩻငါ သမ်သမ်ယံ နုဲင်းနဝ်ꩻချာနဝ်ꩻ စဲ့နဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻမာꩻ 12 နေင်ႏကိုလဲ့ နုဲင်းနဝ်ꩻချာနဝ်ꩻ မွေးနေ၊ ခွေနဝ်ꩻတဲ့ ခွေယုံအံႏဒဲနဝ်ꩻ။ မီဒီယာ စီမျိုꩻယိုနဝ်ꩻ မွေးနေ၊ တွမ်ႏ မီဒီယာ ကျင့်ဝတ်အလား နဝ်ꩻ တဲ့ စီအုံ တမ အုံတနေင်ႏ လဲန်ဒဲ ရင်းရင်း မွေးနေ၊ တဲ့ အီမာꩻငါယို တဲ့ စီအုံတနေင်ႏဒဲ နုဲင်းနဝ်ꩻ၊ နုဲင်းနဝ်ꩻတဲ့ ခွေယုံအံႏဒဲနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻမာꩻ 12 နေင်ႏအတွင်ကို စီကမော့ꩻဒါႏ အယပ်ꩻခုဲင်ႏဖုံႏ တဲ့ စီတူတရန်လွေꩻဒါႏ နုဲင်းနဝ်ꩻချာဖုံႏတဲ့ ခွေနဝ်ꩻ မဲဉ်ဒေါ့ꩻပါ ကျွန်နဝ်ꩻ ထူကုငါ မွေးနေ၊ နဲဒဲ ခမ်းသားငေါဝ်းကို ကအဝ်ႏပါ စော့ဒါႏ မွေးနေ၊ အယ်ဒီတာဖုံႏ ရဝေ မွေးနေ၊ သတင်ꩻထောက်သားဖုံႏ ရဝေ မွေးနေ၊ ကာႏကအဝ်ႏ ကျွန်ဖြီကျွန်ဖြာꩻ နုဲင်းနဝ်ꩻချာဖုံႏနဝ်ꩻ 12 နေင်ႏကိုလဲ့ နုဲင်းနဝ်ꩻချာနဝ်ꩻ မဲဉ်ဒေါ့ꩻပါ ကျွန်နဝ်ꩻ ဟောဝ် အမ်ဖြာꩻခရာ မွေးနေ၊ အယပ်ꩻခုဲင်ႏခါယိုနဝ်ꩻ တူတရန် တဲ့ တူတော့ လဲန်စုအရန် နေချာက နဝ်ꩻမာꩻ မဲဉ်ဒေါ့ꩻ ဖေႏပါငေါဝ်း ဖေႏအာႏနဝ်ꩻတဲ့ မွေး စီနဝ်ꩻမာꩻ လဲန်စု ထာꩻမာꩻယံ ထာꩻမာꩻဟောဝ် တဗာႏတဲ့ ဖဲနေ ကမန် ငါငါ သမ်သမ်ယံနဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏယိုကိုနဝ်ꩻ ခွေ ထူကုငူ ပီစီ နုဲင်းနဝ်ꩻ စဲ့နဝ်ꩻ။ လောကုတ္တရာ ဓမ္မကိုနဝ်ꩻ ဝွေꩻဘုရာꩻဟောနေယို သဒ္ဓါတွမ်ႏ ပညာႏယံ ခင်မလွန် ဗော့မာꩻ ထမန် ဗော့၊ သဒ္ဓါတလား ပညာႏအာႏပေတဲ့ မဲခေဒါႏလို့ စဲ့နေ။ ထီႏကျင်းတဝ်း မင်းတရာ ကောင်းကင်ဒါႏ နုဲင်းနဝ်ꩻနေ၊ ပညာႏအာတလား လွဉ်သူတော့ သဒ္ဓါအာႏ မဲပေတဲ့ အကြောက်ချီကြောက်ခဲဒါႏ စဲ့နေ။ ခုခရီးဒုန် ပို့ကရောနဝ်ꩻ ဒါႏနုဲင်းနဝ်ꩻ နီပအိုဝ်ႏလူထုနဝ်ꩻ နဲ ပစံတဖြာꩻ လေးဖြာꩻ ကထီႏနဝ်ꩻ သဒ္ဓါအာတလား၊ နီလူထု ပညာႏအာႏပေ၊ ဘူသူတချေ ကဒေါ့ꩻ အရိုလိုတန် မဲအွန်မင်း မာꩻချေနဝ်ꩻ အသေဗာႏ ကလေးလံခက် လိုတန်ချေမျိုꩻနဝ်ꩻ ခါရာနေမာꩻတဲ့ ဝံအွန်ကနဝ်ꩻ အွန်နစီနေနဝ်ꩻ အသေ ကလေးလံ လိုတန်လို၊ အသေ ကပြောင်းလံဖေႏ လိုတန် ခက်ခဲလို၊ နီလူထုနဝ်ꩻ အကျန်းနုဲင်းနဝ်ꩻ ပညာႏအာႏပေဒါႏ လူထု နေယိုချာနဝ်ꩻ စီမီဒီယာချာ လိုဘင်ဖေႏ ထာꩻသေထာꩻထီႏ ဘူသူတ၊ စီဘင်ဖေႏ လိုဘင်ဖေႏ နုဲင်းနဝ်ꩻ၊ စီစမ်ဘင်ဖေႏနဝ်ꩻချာတဲ့ လူထု နေလဲ့ တချုံတရာနဝ်ꩻတဲ့ မဲလေလံအီ နာႏလဲလံအီ၊ ဦးလေးတဖြာꩻ နုဲင်းနဝ်ꩻ ဦးလေးထီႏ နုဲင်းနဝ်ꩻ။ စီမီဒီယာယိုနဝ်ꩻ 12 နေင်ႏကလာ စီကကားဖြတ်လွဉ်မာꩻ တောင်းယိုနဝ်ꩻ လူထုသားနဝ်ꩻတဲ့ ခွေနဝ်ꩻတဲ့ ရိုက်ဒါႏ ဟန် ဒေါ်ဘုန်းတရား အကျိုꩻအဝ်ႏ၊ လူထု မဲဘင်အီ နာႏလဲအီ ယိုနဝ်ꩻ အမန်။ ခမ်းသားငေါဝ်း မီဒီယာယိုနဝ်ꩻ နဲ ပါတီကဒေါ့ꩻ ကျန်ပါ အယါသား ယါတမဲ ယါဒဲ ဒီးမင်းနဲ့ ယါလူထု အကျိုꩻတရား မွေးတဝ်း၊ ပါတီ ကထီႏနဝ်ꩻ တောင်ကယါ ပါတီအကျိုꩻတရား ဘုန်းမာꩻတဲ့ ပါတီထီႏတဝ်း ပါတီဖန်တဝ်း ပါတီဟဲတဝ်း။ အယါသား ခမ်းသားငေါဝ်း နုဲင်းနဝ်ꩻ တန်တဝ်းတဲ့ အဝ်ႏဒါႏ လူထု အကျိုꩻအဝ်ႏ နေအဝ်ႏ နုဲင်းနဝ်ꩻ တငွားချောင်း ဖျိုက် နုဲင်းနဝ်ꩻ အဝ်ႏ မန်။